Yata chi. Kuanka saa ra na yaa na kutuxi va na ra xaa na ra xaa. Kuanka saa ra. Koo koni. Koo yo'o va. Ko si ko ve ta ta ni na yo va. Vamos a acomodarla, ¿no? Por aquí, ¿no? ¿Cómo este? ¿Dónde lo vamos a poner? Pues yo creo que aquí está bien, ¿no? Pero a la charola va a estar por ahí. No vamos a poner charola así, ¿no? No, así nomás lo hacemos. Ah, bueno. Entonces, ¿para qué la trajimos? Pues sí, pues. Puede ser que la dejamos porque no estamos cargando. Sí, porque es chiquito, bueno. Ya, poner hasta aquí. Primo, Ya no se ande con él, ¿no? Que yo. Sí, ya está. Ah, está, hermano, está. Hay unas de esas que son eléctricas también, ¿no? Ah, son eléctricas. Pero yo digo, así jalará de luz acá. Esto está chiquito, sí. Ajá. ¿Quieres duela? No hay duela. Tira la línea, dice. Ah, ¿qué onda? Yo pensé que no vino. ¿Cómo estamos? Aquí estamos, de a rato ya habla y habla. Ah, al rato estoy ahí. ¿Qué pasa aquí? No le escucho, hable más recio. Es que me duele la garganta de tanto reírnos ese día. Indo, oye, chichi, caño bolsa. Kata xi ña nda'a na. Kona ni kon café, ko kuxi ndo xita. Inche kuxi kon café, ko inche kuxi. Yo ni ki na kuachi. Acá va ra ixika. Ni kana nujura mali ve. China kana. Kana ra ha. Ni ko ve ka, ni kana nujura chi va ki ndokora ni. Ki si xa'a nujura. Ni xanta va ra. Cha xanta nujura. Ta, a te nani, na ndo te kuto mu. Ta ndo na cocinera ndo xini kuva ndo. Kauya. Televisión, kuxa na xero ra yuro. Yo da mandar. Yo kai. Iko, dani. Nai. Kaxi xincha yu. Ako mi kara. Ko va ka o, nai lo sa, mali. Cuchara. Mali. Ko va solo. Mali. Chanya, ke he mi ka na chi chi ni sa ko. Yo ya mali. Ko va, ko va, ko va. Mi ko sa. Ko ako ni. Tava cuchara. Ñini ña vakua ini ñini ña kua. Mami. Ika na ku savin su san ka na ma kuna kun. Na tanta tata ni kutata ichi.